Nos avans l' richèsse dès omes sincieûs qu'ont oubliyî l' nom. Nos avans l' libèrté d'Albèsse, volà poqwè on s'èsprim d'ès so nom. Nos avans l' libèrté d'Albèsse, volà poqwè, volà poqwè on s'èsprim d'ès so nom. Di nos passés, quand c'èst qu'on lît l'istwêre, on s'ècrèsse. I-n-aveût ine fèye ine pitite båcèle di viyèdje, li pus bèle qu'on åye polou vèyî. Si mame ènn' èsteût reû bleû sote èt s' grand-mére co bin pus'. Cisse brave feume-là lî fa fé on p'tit rodje tchapuron, qui lî aléve si bin qui tot là wice qu'èle passéve, on l' louméve li p'tit rodje tchapuron. On djoû, s' mére, åyant cût èt fêt dès galèts, lî d'ha : « Va vèy kimint s' pwète ti grand-mére, ca on m'a dit qu'èle èsteût malåde. Apwète-lî on galèt èt ci p'tit potikèt d' boûre. » Li p'tit rodje tchapuron s'ènn' ala ossi vite po s' rinde amon s' grand-mére, qui d'manéve divins in-ôte viyèdje. Tot passant d'vins on bwès, èle rèscontra compére li Leû, qu'aveût bin l'invèye dèl magnî. Mins i n' wèsa nin, cåse di quéques bwèh'lîs qu'èstît d'vins l' forèt. I lî d'manda wice qu'èle aléve. Li pôve èfant, qui n' saveût nin qu' c'èsteût dandjereûs d' s'arèster po hoûter on leû, lî d'ha : « Dji va vèyî m' grand-mére èt lî pwèrter on galèt avou on p'tit potikèt d' boûre qui m' mame lî èvôye. » « Dimane-t-èle bin lon ? » d'ha l' leû. « Oh awè, » d'ha li p'tit rodje tchapuron, « c'èst co pus lon qui l' molin qui vos vèyez tot là, al prumîre mohone dè viyèdje. » « Èh bin, » d'ha l' leû, « dj'èl va aler vèyî ossi. Dji m'ènnè va po ç' vôye chal, èt twè, por cisse vôye-là, èt nos veûrans quî l' pus rade î sèrè. » Li leû kiminça a cori di totes sès fwèces po l' vôye li pus coûte. Èt li p'tite båcèle s'ènn' ala po l' vôye li pus longue, tot s'amûsant a côper dès neûs, a cori après dès påvions, èt a fé dès boukèts d' pititès fleûrs qu'èle rèscontréve. Li leû n'èsteût nin londjin po-z-ariver al mohone dèl grand-mére. I bouhe. Toc, toc. « Quî èst là ? » « C'èst vosse fèye, li p'tit rodje tchapuron, » d'ha l' leû, tot candjant s' vwès, « qui v's-apwète on galèt èt on p'tit potikèt d' boûre qui m' mame vis-èvôye. » Li bone grand-mére, qu'èsteût d'vins s' bèdrèye pace qu'èle si trovéve on pô må, lî brèya : « Sètche so l' brokète, li bobinète toum'rè. » Li leû tira l' brokète, èt l' pwète si drovia. I dåra so l' brave feume, èt l' dèvora so mwins di tins, ca i-n-aveût pus d' treûs djoûs qu'aveût magnî. Adon, i sèra l' pwète èt ala s' coûkî è lét dèl grand-mére, tot rawårdant li p'tit rodje tchapuron, qui quéque tins après vina bouhî so l' pwète. Toc, toc. « Quî èst là ? » Li p'tit rodje tchapuron, qu'ètinda l' grosse vwès dè leû, ava sogne å prumî moumint, mins pinsant qui s' grand-mére èsteût èmwèh'nêye, rèsponda : « C'èst vosse fèye, li p'tit rodje tchapuron, qui v's-apwète on galèt èt on p'tit potikèt d' boûre qui m' mame vis-èvôye. » Li leû brèya tot radoûcihant s' vwès : « Sètche so l' brokète, li bobinète toum'rè. » Li p'tit rodje tchapuron sètcha so l' brokète, èt l' pwète si drovia. Li leû, l' vèyant intrer, lî d'ha tot s' catchant è lét, dizos l' cofteû : « Mèt' li galèt èt li p'tit potikèt d' boûre so l' houtche èt vin t' coûkî dilé mi. » Li p'tit rodje tchapuron si dismousse, èt s' va mète divins l' lét, wice qu'èle èsta bin èwarêye dè vèyî kimint s' grand-mére èsteût fête è s' rôbe di nut'. Èle lî d'ha : « Mi grand-mére, qui v's-avez dès grands brès' ! » « C'èst po mî t' rabrèssî, m' fèye. » « Mi grand-mére, qui vos-avez dès grandes djambes ! » « C'èst po mî cori, mi-èfant. » « Mi grand-mére, qui vos-avez dès grandes orèyes ! » « C'èst po mî t' hoûter, mi-èfant. » « Mi grand-mére, qui vos-avez dès grands-oûy ! » « C'èst po mî t' vèyî, mi-èfant. » « Mi grand-mére, qui vos-avez dès grands dints ! » « C'èst po mî t' magnî. » Èt tot d'hant cès mots-là, li mètchant leû si tapa so li p'tit rodje tchapuron, èt èl magna.